ze bamme, anui gu bangpau pui lu lu pui, zaine, aige, anui gu Mahur town gu paipeu, zaine, Mahur town gu chairman, zaine, aigene, mpau mpaî tewbe zieme, mpui mpeu tewbe zieme, msikena tewbe zieme, zaine, mekangkat tewbe zieme, aipau di mechu kum de lei. I mâ du dam chi mak lei, kane leu lei ze, kali phung, teleu pa kaibe chai sui ze, kalibe tew ze, rang ai ra de lei. Da anui, hela ge leusi ketei ting aigum ze rang lei. Nang chiba rang ting se lau. Nang chichi ze nang kring ting ge nang chai tu kai ta mak lei. Nang chiba ne rang tane nang dage machi le kie lei, acheu lei. Chibe ziegene, i chi lei mak lei leu lei ge, a dage kachei chine i, nangnui dage rang tau lak leu lei, rang ai bam lei ze, i rang ai ra de lei. Anui gu chi sloka aigum ze rang lei. Na chora haryam, na cha raja haryam, na batribajyam, na cha baharakari, bhyai krite vardhate eva nityam, vidya dhanam sarva dhanam pradhanam, acheu lei. Na chora haryam, na cha raja haryam, cheu ze, hegatewpeu du, nang machi a ne, nang ne chi lu ba ne, hegatewpeu, hegatewpeu lei, hegatew chi lak lei. Na cha raja haryam kacheube, heguang lei ze, nang machi ze, i ne lu nu lei ze, pa ne acheu chi lak lei, kacheu lei. Zene, na cha raja haryam, na batribajyam, na cha baharakari, kacheu gum. Nang sikiname dage du, nang ne chi lu ba, ta namai a nang ne apeu tei lu lau, a machi tei lu lau za, nang sikiname dage du, nzi chi lak ku lei, kacheu lei. Na batribajyam, na cha baharakari, bhyai krite vardhate eva nityam, cheu lei. Nang ne ketei ai tane, nang ne ketei ai tane, nang dage du, machi du ngau, zene machi du kie lei, kacheu lei, chibe ziegene. Vidya dhanam sarva dhanam pradhanam, kacheu lei, chibe ziegene. Kedei peirei ge, ndai zeu ga kela, mi ne peibe bam bam ne su du, nang machi pei ba ne, kedei peirei ge, ka'nchibe kela lei, kacheu lei. Chibe ziegene, i chi lei mak lei, leu lei ze i ne chi chibe, anui tew ze rang ai ra de lei. A kangme gau, a sikiname gau. Henai rehei ting, rehei sia sang dibe ziegene, anui Zeliangrong Herakame, leusi ge milung kai sang ra nang de lei. Leusi ge milung kai di zai nane, kedei peireime dage, tesi i rabe zai du chi u, lung katenaibe sie du chi u, zaine chi runne mak ze, mi dage kesutbe ranchi du keu lei. Chibe ziegene a kangme gau, leusi keteime leine lei ze, haimena milung kai ze, miki ra sie du nchabe chai sui ze, leusi le ketei mi ketei ra de lei. Aige, leusi keteibe lam ge, anui gu sloka ne rang ai kadaibe gum lei. Avidyasya kuto dhanam, adhanasya kuto mitram, amitrasya kuto sukham, acheu lei. Aige, mi dage machi, mi dage machi gana, ze, mi dage machi gana, mi dage, te lei se, dhan kacheube, mi zen kune, dhan kacheube, ui ma, mi gu sampatti heu. Mi heura. Mi dage, leusi chibe ga dina, mi heura ga. Zaine, mi heura ga di zai nane, mi kangme du ga. Zaine, mi kangme ga di zai nane, mi dage sukh shanti, mi lungzeu ne tewbe du ga lei kacheu lei. Chibe ziegene raitube tew ze anui, leusi chi ra nang lei. Chibe ziegene kang gau, leusi le chi ra da lu ze, miki ra se le chi lu ze, haimena ne ki Heraka se chu, hung ze, hangke lei kacheube lambi tew ze rang ai de lei, zai chi runne mak lei. A kang gau, namai, namai rehei ting rehei sia ze bam ting ge, anui Zeliangrong Herakame ne, kedei peireime dage, lung tesi ibe, lung nai rabe, ra sie ze pung lube chai sui ze, kedei peireime dage tesi i rabe du, anui ne ranglia ra kanangbe ziegene, anui ne lunglia ra kanangbe ziegene, kei lei a kang gau, tesi kesiabe telung ge lung nai ta di ze, kakat chu lun chi lu, kakat dage lun chi lu ze, tesi ibe ne pui ze, haimena kakat dage tesi ibe ne bamme ke lei. Dei peireime ne Zeliangrong Heraka se, i lei, i lei teisa, anui ne, anui kerai, anui, anai ki Heraka se, i lei, i lei teisa bam su du, anai ki lung kak gene, kakat dage tesi sia, kakat dage nkai ma, kakat dage nki gei tew di zai nane, anui i lei, i lei bam su du, kedei peirei ma, anai ki Heraka se, i lei ze, wang dai ra mak lei, chibe ziegene kang gau, nang ne, i ne, i lei mak zai nane, kedei peireime ndaigum ze, anai ki Heraka se ge, ncha ze wang ra lau. Cha ze wang gu lei, rangma rang ai de lei, kane leu su du, anui ne chibe, cha ze wang rabe telung ge, anui ne lung lia ra kanang de lei. Aipau ge, i sa lube su du, sa dai, sa dai bam mai ra da, aipau ge, herasam aigum ze bam lei. Nda hangka mina hangkatpeu, pa ze, lungsang di dege, hedui pia ra tat che lei. Hedui pia ra tat dege, nggeuki pa dui pia tat ze. Tat dege, nggeuki mengkeu lu ze dui pia zun, ai lu ze pa kelau wang kadai ze pe kilam. Pe kilam wang dai dege chimpui ki ge, hingbang piri, ra kape la leu lei kau chipau mpiri ge, ziemmena pe zai sit siapeu ze, he, ziemmena siapeu ze, pe peirei ge ntau lu ze. Pemui ki hedui mum ting, ai lu ze pa bam pa, bam, bam che lei. Ge chizangpeu ze, hangkatpeu ze, ziemmenapeu ze, dui pia zun, ai lu ze pa hang ai dege, pe talam hangchang sing ai ge, pemui ki hedui kamumme ne kepit rit kabe. Ai kepit rit kabe ge, chizangpeu ze, heba da, ai lu mâ tew lei du rang ai ma, pelung ne ning ai lu ze pa ngkeu dai di. Ngkeu dai lu ze, pa hedui pia zun ai lu hang kadai se lei. Dui pia zun ai lu hang dai dege, pelui ze, pemui ki hedui mum lu, kepit rit kadai bei. Aige zangpeu a,